Cananmi cuentacaramushag juc shumag cuentuta. Tsay cuentupam shutin Wicsu Geru. Juc marcachawshi juc runa täcunag warminwan y juc cuyay wamrallanwan. Tsaynash tsay wamranta alläpa cuyarnin, munayninchaw puricunanta dejaycunag. Tsaynash tsay wamraga munayninchaw puricurnin, papänintapis mamantapis cäsuycunagtsu. Tsaynash juc diyana papänin niycunag: "Cananmi aywashun jallgapa luychucug", nirnin. Tsaynash luychucug aywayänag. Muntichaw puriycarnash ricaycuyänag juc wicsu geruta. Tsaynash tsay wamraga tapuycun papäninta nirnin: "Papä, cay geruga imanirtan pasaypa wicsuga?", nirnin. Tsaynash papäninga niycun: "Cay geruga caynaw wicsuga caycanga, ñawinta mana pipis derechapasha captinmi munayninman doblacäcur aywacusha", nirnin. Tsaynaw niptinshi tsay wamraga pasaypa tantiyacuycurninga ajaycunag pasaypa. Tsaynash papäninta ninag: "Nogapis cay wicsu gerunawchi caycä, mana gamcuna corrigiyämaptiqui munaynïchaw puricurnin". Tsaynash pasaypa ajaycurninga escopetanta jipisquir illapaycunag. Tsaynaw illapaycurninnash aywanag wajinpa mamänintapis ninag: "Gamcuna mana shumag corrigiyämash captiqui, noga wicsu gerunaw caycä, gamcunapa culpayquicuna", nirninshi mamantapis illapaycunag. Tsaynash illapaycurninna quiquinpis wañutsicusquinag. Tsaymi cay cuentuga shumagta willapämantsic. Nogantsicpis wamrantsicta shumag ichicninpita piñaparnin corriginantsicpag. Mana nogantsic piñapashaga, mana corrigishaga, imayca wicsu gerunawmi canga. Yashgayarcuptinnaga, titayarcuptinnaga, manam corrigiyta puydishunnatsu. Piñapashapis ajanganam y hasta magamaynintsictapis puydinmi. Tsaynawtam pasaycamashwan nogantsic shumag corrigishun wamrantsicta. Tsaytam cuentacaramurü.